Yan, walk. Yan, walk. Oyan wẹ na gan nọ, you walk too much. Me yan kpo iruo, I'm walking to work. Ọmọ na yan, the child is walking. Yan nẹ etinẹ, walk out of here. Me yan nọ wẹ, I walk better than you. Yarhe a yan kugbe, come, let's walk together. Ememerha yan, walk gently. Me yan kpo isukuru, I'm walking to school. Yan bro ra, go and meet him or her. So yan can also be translated as go, depends on the sentence. Follow us on IG, Ukoko Yono Urhobo. Join our Facebook group. Subscribe to our YouTube channel, it is free ọphẹ. Follow us on Twitter and LinkedIn. Your humble presenter, Ekurume Omumi Ọghẹnẹnyerhovwo. Wa do.